Atahma kha, vaw reih khai. A pha nai na liata CDF Mara sponsor a tutu no, supporting no. Atahsa liata a bie nama ngiah thei lei zao ta. Mawla daihti liata a bie reih he. Nama vaw ngiah thei hro ta he. Na bie sin hin ta. Cha nama vaw ngiah thei daihti liata. A hluhpi nama pachâ thei tu ra ta. A khai. Khâpa ta cha mawla, atahsa cha MDF no ko rio. MDF no ko rio na ta. MDF no supporting la no zo. Nama ngiah cha chi khara sa, a vaw reih ti liata. Ama pachâ va dum hei a châ va ta. Ama pachâ va dum hei a pahno va ta rio. Atanoh liata MCCF no ta. Support dei nei hri hli chaki liata support dei tu ama pachâ va he. MTC MDF no ta sa fundraising ama tu thi khuli na va ta. Ama thu a châ na va ta. Hila liata ama ta Mara ku sa ta. Ama tu va cha. Ama tu ama pachâ va a châ ta kha. Nama pahno ra va. Cha va cha ta a khi hi ta. Eima palôh hra va a châ ma. Eima palôh hra va a châ ma, dum hei a châ ma ta kha. Nama pahno ra ta reih khai. Atanoh liata, nei hri hli chaki liata, support dei ama tu va daihti liata. Cha hneina sona, phekha na pi na va kha ta. Khâpa la ma ta kha a phi yo, khâpa la ma a ngiah to kha. Nama pahno ra cha. A thabau, a thabau hi, kha ho thabau ma a hni ta kha. Nama pahno ra va. Cha cha cha. CDF Mara sponsor no mai ko ta. Ama pahno ra va ta. A khi ta. Ama pahno ra va. Atanoh na u te va. MCCF liata. Rai a hre va daihti liata. A pu va a hre va ta. A hme khali ta. A aw ta kha. A pachâ ko. A khi pho a aw hra ma, ama khi, ama sasa, ama hme chi lei, ama ta va ta, eima palôh hra ta va, na pachâ khe ta, cha cha na pa hra. Mai te va, mawla ha ne a chu zi pha kha na cha li na va kha ta. Keimo ruh hana mia pi tu va kawng ta lo a châ ba. Ta pahno te. Kawng ta lo a châ ta kha. Nama pahno ra va. Cha va cha ta. Atanoh liata eima tu ama di va MTC MDF no. Ama tu ama di kha mai la. Eima tu ama di kha mai te va. Atanoh nei hri hli chaki liata supporting ama tu ra va hi. Ama to ta tu chi kuri ta na ama to ta tu la. Ta va bi a thi, a thi ve he a dei su va a châ khe ta cha. Chi a chi ko va châ. Cha va cha ta CDF Mara a sponsor tu no. Eima palôh o pa a châ ma ta kha. A khi, a khi ta pu ra a dum hei a châ na va ta. Cha a khi ta nge phe te a châ va mai ko nge phe a khi a châ no. Eima palôh ma. Malaysia liata a va nge phe chau fort tawh a mani. Lei lai ta tawh a mani. Mi fo ko tla tla tawh a mani. Cha deposit na win che na pi na va ta deposit na pi va cha. Atanoh liata ka na pi va cha. Kha va la khi ta ma fi yo. Mara Malaysia liata a au va a mai ho na va cha ta a cha o te va cha ke cha. A châ ma. Ka châ te va. Hei, a châ thi ma. A mai ho na va. Malaysia liata patu pakhi na zo tho a tle va zo. Chi li tla li zo ta. Mai ho na va za ta. Fundraising ama tu pa ma a châ ma. Hi a tu tu va a tau pi. Nama khi mei, cha pan hai. A hre tu va, rai hre tu va, lo chi tu va. Pan hai no, cha pan hai ve, security no. A cha le la khai to i te la. Nama mei ko Malaysia vo tlo no ta, Malaysia a vo tlo va ta cha le la in ta. Nama tu nama di cha le la khai. Cha a cha le la khai to te la. Bie re. Cha tha ti a vo pan hai to ta la. A mai to ta. Ki mai to ta. Forasi. Ki mai. Supporting ama te ke cha chi li ya ta. Na a mai to ta. Nam to ke cha. Cha ta Mara ze pi cha ta. MCCF to ta. Mara ze pi cha ta. Am te ke cha. Cha ma za za pi cha, a mai cha phua ta, a ni na so, ta ka kha va la ma a tlo. Mo to la pi ma cha na ma to na va, cha na ma to na va, ta ka na ma to na va ta, wing cha na ma pi va zo ta sa, a sa si le ta, ne ya, a sa na zo ta, a hlu pi a va pu na a hlu pi o. Cha a chu ji, a ma zi na va, ti a ma zi na va, cha ma ni cha, atanoh liata, Mara cha ta mo to la ma che o, Mara cha ti pai ma to, Mara cha ta mi ma to. A cha li ke cha, Mara lene kai a phoi si le ta ma. Cha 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 na ma va pa thlo tho. Pa cha te ka. Um pa cha ti a phu chu. Cha va cha ta, a khi mei a au va ma, CDF Mara a sponsor. A cha tu va. He an hi a so he, kha va la ma fio. Kha va la ma fio. Cha za kha phe song na thu va kha ta. Mi thi kau kau ni a cha li thi na daihti liata. Cha mi thi kau cha kha va la ma ko hio. Cha mi thi kau cha kha va la ma ko hio. Mi pho ko tla la u. Le lai, le lai, te le la pi. Nge phe. Lau che. Mara za pi. Cha ra thi cha a mai ta ra thi ta vik a va ke cha. Cha ra thi cha tai chu ta. Ke me na pa nge khu ra va. A Mara thi ka. A mai to ta phora si to thi ve. A mai to ta ta o na ni ko ve. Cha ta o na ni kha pa va ta ma cha. Cha idea cha a va va cha, na mai to ta na ma to ke cha, cha ta cha ta, phia ta, a tau pi a tha bao ka, a tha bao a pa du tu no ka, kha tai khi he, kha tai mei he, kha ho chau fo he, a tha bao a tha ri a pa thlu tu, kha ho chau fo. Cha cha la CDF Mara sponsor mai ko ta ma mai thun tu ra sa. A ngai ngai te te ke cha, hla nei ta, Mara ka a au, za to ve. CRC, ACR, a za. UN ta a pan hei ve cha, cheng ni cha pan hei. A ta nei le kha ho, kha ba va ta, a mai te ta, a ma pu ta, a mai te ta, a ma di. Pan hai. A le la. CRC u thi no te i tau. ACR u thi no te i tau. CNA hi le la au no i tau e. Bi ro e. Chin le khong si le ra a cha ko nga la va no pa cha na a hlu bi he. Khata ma bi ma rio khata hlum so. Ata nai Salai chi ma ta ri lai ta ne ya be ne ya ma su. Ro lu se to. Fa ka se ve ya. Mara po. A Facebook cha thi va rau tha a tam po ta. Cha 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 thi va rau tha a tam po ta. Malaysia le ta a vo tle va a ngu theng lai sing la ne ta ta. Facebook le cham phu. A mai de le mai de va. Phone a call, record le. Phone a call, pati mani o to ta, ka pung le ong. Phone a call. Ana vo nge thli re ke cha vo, a cha kho ma kho li ma. A singka he, Malay singka a bai na ta. A cha kho. Na khei na da cha he. A cha pai cha kho sa ne. A pa cha na au tla fi vi. A cha pai cha kho sa ne na ta. Bi a vo ri. Record to. Cha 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 to lik ta. Salai chi ma na kho sa ta. Ma cha thia na cha ka ma nge ne cha ta na na ta, ta lai le ta ma ta. Record to ha ta. A to, a to mo ta ta. I cho. Pa cha te ve. Na chau bu. Malaysia vo phu hi ma. Na mo bu. Malaysia vo phu cha ma cha. Na ma tu na ma du la. I vau khei cha cha. Na ma to na ma du va. Khate khi na ma se. Khate me phe ra za ta khate na rai na ma se. Kha ho policy ma tle be ita MTC ni na ma du khi. Kha ho policy khei li va ma CDF Mara he. Na ma khei va. Kha ho policy na ma du khi. Na ma to na ma du cha vo, cha vo ma ya. Online le ta bi a ri va ta. Le tui ta la ma se. An hi na so cha ra. A do la ta a tho tho ta cha. Ri pachina hlum pi ni. Pi pi. A pathi palo, a pachana pa mai ko ta khazai tina pa nai. Salai chi ma a ye ta ma na a zung pham hena de ye. Za cha ne ne kia ne. Nei hri hli kha za ta za din de a ria thi chi sim la hli kha ta pa pulo i chi pa pulo i cha bai pa. Pupulo i chi. Ana palai su dai ma, thi dai ma ra. Cha ro ro ta, lau na bi ri, a mei khu zo sai kha. A ta zo he, a ta ha pa le, ba le kha. Ei za pho. Cha, cha, cha. Pham ha dei ne de cha. Pi pi. Khazai ta na pa nai. Lung wa kha, pham ha dei zo pho zo na. Cha, cha, cha. A ri khei cha. Khazai ta, a pachana vo ta. I pachina ve khazai ta na pa nai. Zo pho na pa nai o ve. Dei fe ta ta ra ta mei phi cha ta rai se va i pachi va ta. Pham ha dei mhu ta. Nge nge ta lai. A hau ma ngai a pham ha pa re ma pham ha pa, pham ha a te ta cha ton ta. Na nge thai bi mo za he pa ri tin ta. No ko zo pho salai chi ma zo na. Cho zo pho mai chang. Ka pung le ta on ta. Chai ka cha MTCMD pho na cha. A ra re mo. No, i ra re na ra fa ka mo ve. I ra re na fa ka mo ve. Cha ki da ma ma cha. A mei khu fa nei tho, a ku fa nei tho, a phi fa nei tho. Cha ma. Cha cha cha. Ru ne na na pi yo ta a pa chu na. A ma khei ke cha vau he ru ne na na pi he. Na o he sai la zu go. Sala chima zu tu lan te a i zu go. A zu tu la ma tu tu na zu lan te i zu go. Benia. A ri khei chai cha. Mei phin ta ra cha ta. Ri pa sin la hlu pa i tau ta i pan hai chi cha. Cha cha cha. A ta nei le ta. Kha. Phau khư ti le ta ma ta. Thi va ru tha ta. Cha cha pai, cha cha pai na mo ke ko. Malaysia la vo theng vo da angu theng lai sing la ma ta dai mo. Salai chi ma re chi va i ho ta cha na. Re chi ma mai cha na. A ri ko la, nei la nei. Na mei ko khư chu na ma tu na vo ki nei khư chu, nei khư i tu va. Nei khư chu i tu ma hlu yo. Na mei ko khư le da. I nei thu na ma tu le ki nei khư le da. I charu i sri a tu cho ko cha. A tharu ve. Kha ma cha va na. A tu pa ha. A ta ne a tu ta a tai ta. Phi khie ra cha ve. Phei dei tu le phi khie ta pa lo pa si ta phi khie ta. Mei phei ra cha ta. Dei phei ta ta phi khie ta. Cha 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 la. Cha po pho. Mei phei ra cha ta ma thi ka thi hi. A mei chu ka chu he, a ma ku a tli ka tli he. Le tui te rai sio to, i pa chu ba ta. Cha cha ki cha, a phi ki ba cha. A ma chi bi na. A re o chi thai bi. A chao to ta re chi chao fo chao na. A tho zo chi thai rem na. Ka ma chi thai rem na. A ri khe cha cha. Dei phe na ta phi ki hi. Pa kham pa ka ru na a pi ra, a pi ta, a tu a pho ta. Phi ki thai ra cha ve. Cha a tu a pho ta ra phi ki ta cha a ngu a mu va. Cha va cha ta, na ma khai ke cha a cha sa cha wa ma le le a cha cha wo. Phone ta na su nei. Ko me ma me ka li ka ba. A awh ne ra pha khu to ta ma ta. Nye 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 vo te hi le comment le. Ma le le awh ne te live bi a ri ne ta. Na comment te ve. Na cho te ve messenger na cho te ve. U te vo te. No te vo te. Bi a ro te hi. Yes. Na ma awh ne le ta kren ka hlan di va wo. I va lo mo. Bi ma ru wo. Kha policy na cha ba. Kha ho va hi ta na. MTCMD fa na support kham va ta. Na u te ang va ta. Na pu ang va ta ma. Cha va cha mau la ha nei, nei thri thli cha ki support ama to va le ta. Lo u mai, u thi na ma zi chi. Le lai pi le lai te. Ta sai. Lo bai. Na ma zi chi. Lo chi te, na ma zi chi. A ta nei a pu va au ta nei. Ha. Ama khi ao tei, chale cha cha ku hra tei ne. Ama ao ba tei ne. Ki me khi che ma va pa hlo pa ting khe cha ma va chi sa hro ne. Mai tei ba. Cha na va pa hlo na ma po ke ma ne a chu ji fa khe na cha li ta. Mai tei ba. Na nô na paw, palôh ri thie a pie tu va. Cha, kô ta cha la, cha kô thi hi la cha. Cha cha kha pa va ta ma cha cha, za kô za kha ri nga ta cha. A mai to ta, phone rai si ama to thi ko li na va ta, online le ta, ama la thi ko li va ta. Kha, MTCMDF support dei ama te ke cha. A ho ma ta, kha ma ta te li vo ta. Na mai to ta. MCCF to ta, support dei Mara za pi cha ta, a na ma te ke cha. A chi thi ve a ne, cha ta mhe le ne khi na va, a ao bi a thi. Cha bi a thi the va ta ne ta. Mara za pi de nam pan he a bu chai cha. Cha zao cha bi a thi va ta. Nge phe te, nge phe pi. Lo chi te, lo chi pi. Lo u mi fa ko ta le lai. Mara mai ko. Cha CDF Mara a support ne a ta va cha. Le tu te ma che yo. MTCMDF a support li na va ta. Phe ko te ma ta. Pi na. MTCMDF a support li va ta, a ta ne Malaysia vo pho na. Mara CDF pho va ta, a ni so pi. A dai ti pi. A ri chi na vo ta me ku tai na va pi. A shai no i pi. Pa cha te. A ta ne Mara CDF a support ne ta cha, MTCMDF le ta pek, pek na pi ho. 2 ringgit, 3 ringgit, 4 ringgit, 5 ringgit, 200, 300, 100, na pi. Cha, na pi va cha, kô lung. Lo nei lo thu, a cha lien da ti le ta. Na u te, na pu va, na no ta. Na nô na paw. Bo te thu vo ta, kô tu va, kô ta lung. Thei sa pi cha ko. Cha cha pan hai te. Le lai, chao pho. Le lai te le lai pi to vi na, le lai to vi na, le lai chao pho. Pakha zi ma shai na li. Lo u chao pho. Pakha zi ma ma shai na li. Kha. Nge phe. Pakha zi ma ma shai na li. Pakha zi ma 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 pi. Cha le cha ta dua ringgit, tiga ringgit na pi a ma. Na support li pi ne kida na pi o. A ta nei le pa cha te ve. Cha cha pa cha ro su. Hi, a va he. Anthony Khaitu a ta ve. A Facebook number na he ka na fi la phone number na pi, a address na pi ka Malay le ao chu ta. Malay le ao chu ta. Na pi, a pan he ba nam ke na vo pi. A cha vo kho dai ti le ta phone number hia ba chi. Patu na address na pi, na pi. Cheching. I va wo. Phone ha dei ba chao pho cha ma cha li. Na mai ma mai ta, na mai zo si la zo. Phung hmâ pari ta, ama rei kei no, nama phi sai no, nama support chi ma ba, rora liata bu ei ta, chei tluk hawh liata bu ei ta, nama u ta no, sila za, rau no za, ngâ paru lai ta, bu va thawh lai ta, ngâ va paru lai ta, phung hmâ dei lai ta, nge nge ta, ama ki, ama pau ta hiti, ama nge la ta hiti, ama ba ta hiti. Phung hmâ pari CDF Mara support khei ti ra. Phung hmâ dei hmâ ta. Mei phi ra za khei ti ra. Cha ho cha phung ma mai cha ne ki za. Na mei za sila za. Za. Rau ne za. Mai mai wa ta. Paru pa ngu hmâ ta. Biri. Sila biri ma nai. Tu ga te ve ta. Hita hita amei cha khau rai. No. Khau mai mai slide chu chu ma na. Slide chu ma khau mai mai chau fo za ma. A ri ke ta tu wo. Cha ba cha ta. Hi le ta Anthony. Anthony Khaitu a ta. Bo kha. Facebook no, no ni ke cha cha po na ma ta to te ve. Ra i. A chi te di ani re, online le reng le ri, re phe. Nama hmâ ko nama ra, Malaysia phe hi. Nama au na du hmâ, Malaysia phe hi. Hi lei la chapaw pho a thi ka thi hi. Ma khei ka thi hi. Ma khei ka pazah hi. Chapaw bo khei la ma to khei yo. Ma ri yo. Kha ho po le sim na pa chapaw. E pan hei li ba hlu pi o ke na bo chei de. E pan nam pan hei li ba hlu pi o ke chei yo. Nam he ko le ta o hi. Ma pazah o. Ma thi o. Nama o na su da bo phei zama. Nama o na su le ma ta na tao nga li bo ta bi na ching nga li chi ke sa. Kha ho chao pho ma. Atanoh pa, ka pung la le o nei. A khia kha nei chem hi la vo nei. Mara pho. Sosri ze khwa zama, pa pula pula nama chi tla vo. Pa pula ma cha bai o mei nei, chano no. Ta ka chei ta, pa pula ma cha bai o mei nei. Pachâna hluhpi na pi. Chari ma gang. Nama ding he pan hai. Long ka sa nama tun da le, nama tun da bon ta. Ta ka nama han nun da mei ta. Ta the. Pan hai. Pan hai che. Nama tun ba. I chu ga. I chu ra hluhpi o. Pachâna i le ra hluhpi o. Pan hai che, pan hai che. Atanoh zo, i va bu. Salai che ma re, chi zo pho zo, a ngu the ke te ra na, te ra. Na mei ho ta pho ma za de ba zo pho zo na. Mu se wa se ba zo pho zo na. Na ma khei nei ta, na ma khei nei ta pho ma na pa ri sa chi si, na ma khei nei ta, ama ta na ma khei ma sin sin te. Kha mai ku ka cha. Hi la thi la pu, hi la thi la pu cho. A sei ba kha zei ba ta, na pan hai khai ne, a sei ba kha zei ta na pan hai chi. A cha nai na. Bi cha a mei ba li ba. Na ma cha ke bi cha mei de ba. Esoda sau thon ta fa thon. Esoda sau thon ta fa thon. Hi sri ne ka mei de ba. Kha ka bi sai sa. Sala che ma na tu va chau le ta, kha zei ta, a pa lu a tli an to ma te, tu ka ki mo ku, ku sai he va sa. Cha cha cha. Cha va cha ta, pau se a cha va ta, a ri thi ta. Mei ku tai in ta. Mei fo ri cha. Hluhpi sing la pa thu pali ta na cha ri ta. A ri a thi che. Ma ta pho ma mei ku zo ke. Pho ma dei ba lo che. No, pho ma a dei ba chao pho cha bi ba ne. Ze pi he liata, khazei he liata, pho ma a dei ba chao pho cha ne ta kha bi ka na to va sa. Cha bi ka na cha to cha khao zo ta pho che li ta. A ba to li ka cha to li ta. Bi ka na ta men hi ne ta kha. Cha ma ta, a ma cha na mai ko he za khazei ta bi a pan hai. Okay? Anthony, please, na phone number na vo pie. Na Messenger na vo pie. Na awna su liata. Kepong le aw na te ke cha, Kepong ko ne, Cheras aw te ke Cheras ko ne, Pudu na aw te Pudu a vo ne. Loke Yew le na aw na te ke a vo ne. Bukit Jalil le na aw na te ke a vo ne. Bukit Bintang le na aw na te ke a vo ne. Na awna su mai ko le ti vo ti. Na ta cha phone ta ke re ka o ta on address pai ta. A vo ti kha. A vo ti li vo ve. Chavâ cha ta. Khazei te ngi mi a chi se a mai phe te Mara cha ta. A ma bi a ma refund ta. Khe ma se vi he. A Mara cha ta cha se. A Mara phe ki na ke ki na ta se si. Chavâ cha ta. A bie zo a pa phe ke cha. Na ngi thai la. Nama bie ta cha, nama bie ta a zo zi te a ri va ta. Chavâ cha na mei u MTC, MDF la u thi ve la no. A ma phin da ho ta. CDF Mara phi ki pa chi ti ra. Lo wa CDF Mara cha phi ki chi na. Ma le le ta support de a ma tu va zo he. A ma re ke. No phi sai cha ta. Phe ki phe nei cha. Ma ta ta. A ma tu va cha ta. Ma rau chi va cha. A ma thai chi va cha. Mei chu von ta nu pa ta, khong song lai ta phi lai. Phe ne nei ba na man hi tla phi u thi ve la no. Mei chu von ta nu pa ta phi khi lai ta. CDF Mara support me me cha sa. Cha nai na, na mei cha. A ta nei liata, mu no po ta bi ri ta, i che na ta sa. A thai Mara. MTC, MDF la no, cha. Na ma ra thi hi na. A pa first ka vo e, pa first ka vo, a thai chi ta na va sa ve. Hi ho tai te, pa cha na na man hi li ve. Na ma za pi ton ta, khazei la liata, thli cha ki na va, no, a hla na va, a tu li no zo fo na ma cha. Nama pô no ta, bie na ei liata, no a hla na no pi, no za chi tho bo va, khazei la liata, va au na va, a za to khi li no ra khi. Ta du, ta du ta na, va ho mai mai liata fi khi no. Chavâ cha ta, a ta nei liata, bie a vo ri vi he, pa fu pa ta. Nei thei li chi ki, MCCF ta, bawlung pu a to vi he. Lo u mai, lo u khi, lo chi te khi. Lo chi te, che chi cha, nama khi po ra shi na va cha. Nama khi po kle ka shi ko nei chi. Pa nei chi. No, hi liata, ACR u liata na, CRC u liata, a tong ta. Na che, nama fi na da hi ha. Che hlau pi hi, cha pi hi. Nama fi na da um nei chi. Kha ho pa thi pa lo nama hi, um nei chi. Cha khu to ta, a ta ha ta, nama tu, nama ta, na va, cha na hi. A tha bo hi. JCB che ta la che. JCB a li pa khu ta la cha pa khu. Chavâta ki cha, chi na hi va ne, chi na hi va ne. Thi va ro, tha to mo ta, cha cha pa kha, a li o ta to vi. Cha na, a mai zo dam cha pa kha, professor cha va, professor cha ve, a chi zo cha ve. Phung to a kho. Sa lai chi ma le cha le hi. A ta nei kha, cha na cha pa kha, kha va na khei ne va ta cha na cha pa e he shi. Na khei ne va zo o ma ta. O vi, o vi, o vi e na ta. Cha na cha pa cha khao sa ma ta. O cha pa cha khao sa ne ta. Cha te. A ra rai. Na pan hai de na ri na pan hai li ta. Cha ma. A na vo mai chi ke cha na, a na vo mai chi ke cha. A cha chau te kha cha su ai. Cha po fo ta ke. A cha tla lau bu na na ta chi ti. Ni li ta li va wo. Na aw na follow zo pan hai su bu na. Na aw na va follow zo pan hai bu na. Nama ei pa te le ma pa ti ni bu. Nama ei rau pa te le ma pa ti ni bu. Pan hai chi bu na. Che ching li kha wo. Che ching te li va so ki cha. Chavâ cha ta. Cha po, ama nga ke cha, ama nga na te ra shi la. Ama support va si lan ta, ama aw na si la he. A tha ba ong pan he li ke cha. A u pe ong va ta ne, a cheu pe ong va ta ne, a khi ong va ta, a khi ong va ta ta ko vo. Ei, a khi ong va ta na, a to fa, tin fa ke chi so ta ko vo. Pa cha mo va, hlupi, pa cha mo va. Hlupi pa cha mo va. Mara fo. A ta nei le, a ta za se. Nge phe, ki mei nge phe chau fo. A lai pha na vo nge thli tu meng vo. Aw lai liata, khou mei liata, ka li ki le, hi le, sa lai chi ma. Pudu liata aw ta, a ta ne, a ta za zu ne ta. Pudu liata aw. Nama ke ke cha, a zu te ve hotel le. Kha pa liata ma aw te te ve. Pudu Plaza. A do cha ki na va, i ze na kha, sa thong ta fa ra li tho le ti ze. A do fra na va, na zu mo. Am khi chau fo, mei pa nei. Vo ka li de ve. Come in. Nama awna su po hi. Nama ke Loke Yew lai zu a hi. Loke Yew le zo i zu thie. Pa te le hi, ze pa te le nama aw tho hi. Welcome to pie. Ki mo te bi ri ke na, welcome to pie. Bi ma ro. No way a phe khu to ta ma ta. Bi vo ri vian ta, ka teng vo te, comment tu vo te, ya chi. A cha li, cha li bi ri, ya chi. A ta nei te, bi a ri te le ka vi vo te ve. Nama pa te le la. Phung cha kho ya hi. Malaysia ka, ani hi. A cha kho ya hi. Ma to la, pati cha da pa yo. Pati cha da pa ve yo. Nama ke ke hotel le, mani yo, ama to tu hotel le, cha tu se, hotel le cha da ve nge thi yo. Nama zo da, na khi cha ta ka ni che. Nama ke, phu ma nam dai ke, phu ma cha lim pa, cha bo le cha tong pa yo, nama ke ke cha da yo. Azu. Bi ma ro. Nama dei, ki dei, na. Nama ke ke cha da si yo. Ta ka nam hi di ke. Ma to bi ma ro, nama ke ke cha ta ke ye. Chavâta chata, atanoh liata, atanoh liata, revolution ama tao vei he, ama rai phi sai no, ama thi vei he. Nama nei thei ta ta, nama nei thei ta ta pachâ la. Ngiachhie chi ko o. Mara ta Mara liata chazina ama thi hi o. Ahy vei phuh liata ama châ ei. Ama u thi vei la no, ama phi vei phuh liata ama châ ei. Tah kha, nama pachâ ra khai. Atanoh nama he ko ta bo phuh na ta. Nama tu nama du mei ta. Chai kha palôh na patla chi, chai kha cha. Nge ni chi chi chi. Ta lo bo so ho nama lo. Cha zao cha, Khazoh bao nama tei zao cha sa sa la. Ama re, ama mei phi ta Mara cha ta. Pi pasai khei na man hi ke cha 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 Khazoh bao nama pi vei o. Chavâta chata ama pi na suan ta pe, ama pi na va hi ta. Cha suan ta pe, ama pi na va hi ta. Kha pala ma mia chi khia o. Ru na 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 pi tu ma ma cha ma. Atanoh mei te ve. Le la pi le thong patla, am patle su ka za. Fadia ko phu na. Pi tu a ko e. Pi tu dau kha te a pi tu. Ye bo. Khoi ta rong sa. Cha pi tu ka koi ma cha. Ama thi mei le za tlau i ta. Nei kha nei nei le ma she te ta. Ka ha nei kha, nei kha nei nei nam ta za. Nei kha cha ta nei nei nam pathli ra cha. Cha ta nei nam pathli ma. Am pathli ma. Pachâ te ve no za pho. Cha cha hai bi ri cha ma. Cha khao ma hai bi ri. Nei kha nei nei le tam vo pathli a ne te ta nei. Nei kha zi ma ro. Am pathli ma pathli le. Cha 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 po fo ama cha va cha bi le tam au ra cha ne. Cha cha po tli ya cha ya. Anthony. Na phone number na, na phone number na, please, please, na phone number na pie tai, Malay le au hi. Na phone number na pie tai. Na phone number ti pie tai, yau chia na cha ke cha. Ta tit nen hi ke cha, cha cha bo tai. Na phone number pie tai, ka lia tai ka. Cha ba lo tlo mo. Cha pho ba lo khai tai vei na. Nei kha te au to ve. Bi ma rua hi. Cha ba za cha po tlei na ma cha ke cha. Cha po. A bai ta, bai ve na ma cha li ke cha, cha po cha na te va na pan hai ke cha. Re pha te ta rau cha ta phi la. Ama pa na zo to von ta. Ama pan hai le hlum pi au. Cha cha na pachâ na zo, a pachâ na zo, ma ri khia chu. Ma to khia chu, a suam pe. Cha su khai vei na. Cha su khai te ra vei na. A su o tla tleu zo cha vei chi. Bi ma ri om pachâ na ma ri o, se ne ma to. A suam pe. Cha ma su ka ta, ma tu ma phao pa ka ta ma ra pham pha vei, so tlai vei. Bi ma ro om pachâ na ma ri khia o. Okay? Cha zi cha so. Cha zi cha cha sa la. A vong ye thli tu ve va mai ko. Mei phi ta ra cha ta ra a she nga la va. Mei phi ta ma ra cha ta a cha ko nga la va. Khazoh chi zi mu ta ta phi ka la hi. Khazoh chi mu ta phi ka la hi. Ma ta Khazoh chi mu ta ma phi va cha ke ta Khazoh ta ma to ma she na va. Bon ha ma pi o. CDF Mara cha u thi. Nau po ma cha. A mei tha ta CDF Mara za di ta. Cha cha ma cha ve va ta. CDF Mara he nau po ta ma cha pa re ria ne. Nau po ta ma cha ye ta ka ti nei ma ta ma mau li ra va. Ma mau li ra va. Cha va ta ma la nei kia, nei chu thi cha ki support de. MCCF ta support de to he. Ima pa hlu o pa cha ma. Ima pa hlu o pa cha ma ta tu ka. Na me ko ses tu ta ve. A pa hlu hi la. Ama cha li o, ti ama cha li o, cha ama cha li o, cha support tu pa kha cha tha ba ra ta kha ma pa nei ra ba. CDF Mara a support tu mai ko. Okay? Cha cha ma to ro ba, cha ma cha li ma. Cha ringgit, 1 ringgit, 2 ringgit, 3 ringgit, 5 ringgit. Cha ma, 100, 2000, 3000, 300. 50, nama pie kha ta, keimo mia ko ko tu na cha e te kha, na pie hla ta pachâ mo. Na pie hla ta pachâ mo. CDF Mara cha, SAC a du va cha cha ko na, cha cha nama pa nei ra va. SAC le ta ma thi va ma hlu ve ma. MTCMDF ku ta ma thi va ma hlu ve. Pachâ mo vo. Cha va sa ta, pi tu ka ko ma cha ka cha pi tu cha rai she vo. Am pie sa cha rai she vo ta kha, cha na ba chi le ta, vo ri khe va cha e.